Ya. Ya, ya. A̱wot di̱. A̱wot di̱ si̱ meeting ma̱ng a̱ dan people a̱wot, dan people a̱wot. So, meeting nyiung a̱ bu ma̱ninika. Meeting nyiung. Meeting nyiung a̱ bu ma̱nini. Phone ma̱ng a̱nyiung. Ba̱ng bi ma̱la̱lang ni yo. Naai. Nang bi lalang ni. Tana ina ba mata no. Jadi tada. Jadi tada. Meeting nyiung, ang bwan nyiung meeting nyiung, ang biyan nyiung meeting nyiung. Ang biyan nyiung meeting nyiung. Kuna biya ya. A̱tak ma na. A̱tak ma nyiung. A̱wot di̱ a̱ si̱ nyia̱. A̱tak ma na. A̱bu a̱tak ma na. Jajanya. Jajanya. Ibi aku. Kati ya kanya. Dan ya sampai. Ya sampai. Ya sampai. To, okay, okay. Kan dia yang bicara. Ya a̱son. Ya a̱son. Ada. Ya a̱son. Nyia̱ a na ya, nyia̱ a na nat, nyia̱ a na tui, nyia̱ a na bai, nyia̱ a na song, nyia̱ a na swan. Pasuniwa. Ba, ba, ya, ba, ya, ba. A̱ta ma̱ng a̱tyubwai. A̱ta ma̱ng naai. Boom. Sampai. Nyia̱ a na ya. Nyia̱ a na ya, nyia̱ a na nat. Nyia̱ a na tui, nyia̱